Pronto? Ciao Maria Luisa, sun mi. Ah, ta sé ti, ciao mamina. Ecco, l'era giusta per dit che sabot, per ul compleann dal tò pà, ta sé invidada chì a cà. Sent, regorda pö da tö quaicòs. Ga töghi na cravata. Va ben? Na cravata? Ma se l'è 15 ann che ta ga töet cravat. L'unica volta che te gh'é vü un lampo da fantasia, te gh'é töi un farfalin. Guarda un pó ti. E mi so mia cosa tögh. Un mazz da fiur al va mia ben. E un urlogio un pó in urdin al costa na cifra. Ah, cert che a un om l'è dificil fà regal, né? Sent, mi vuress bé dat un cunsili, però l'è mia giüst. Ul regal ta gh'al fé ti e alura toca a ti pensà a quaicòs. Mamina, m'è vegnü un'idea bestiala. Aia, preparemas. Cosa l'è chesta idea bestiala? Ga regali un smartphone. Adess i costa pü nagott, an trovi vün mi per 100 franc. Un smartphone per ul tò pà? Ma ta scherzat? Ma perché no, scüsa? Adess, con quel aparecc lì, al pò nà in internet, se al vör. Ul tò pà in internet? E cosa al vör nà dent a fà, che al sa gnanca da che part che sa va dent? Ah, ta spiegherò mi sabat. Intant dovrò spiegà chi rob anca al papino, se ga töghi quel regal lì. Sent, Maria Luisa, fam mia vusà che gh'è chì ul tò pà che l'è dré a fà un pisolino sül divan. Però, ma racumandi, guai a ti se ta ga töt chel rob lì, t'é capì? Elvira, cosa gh'è? Cosa l'è che l'ha cumprat? Nient, Giuann, ta capissat mai, eh? Guarda che l'è vüna da chi che vend rob per telefono e semm dré a cumbinà un afare. Lassa la curneta che ga disi mi quaicòs. Pronto? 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 Buongiorno, signore. Le volevo proporre un grande affare, ma ho già detto tutto a sua moglie. Alla mia donna? Guardi che l'è meglio che la parla con me, l'ha capito o no? Non le interesserebbe uno smartphone, eh? Mi? Questa vus chì ma par da cugnossala. Ma sì, dai! Maria Luisa, fa mia la cretina! Ciao papino, scüsa. Voreva fat na sorpresa. Na sorpresa? E per cosa? Eh, per cosa? Ma per ul tò compleann. Ta racumandi una roba sola, eh. Töm pü cravat che ga n'hoo pien i armadi. E pensà che da dopo che sun 'ndà in pension an dropi gnanca pü. E alura, ma sa che stavolta la sorpresa ta la foo da bon. Hoo già capì, n'altar farfalin. No, tal disi mia, se no che sorpresa l'è? Bon, finemala chì, a ta sét che mi ma va mia tant da cüntala sü al telefon. A som mia la tò mam, mi. Speta che adess ta la passi amò. Sì. Pronto, Maria Luisa? Alura, per chela roba là la sa 'n pert, eh? Cosa la sa 'n pert? Cosa l'è chela roba là? Cosa l'è sti misteri? Nient, Giuann, nient, i è rob da donn, ta spieghi pö, eh? Ma mamina, cosa foo? Oh, insoma, cosa hoo da dit? Cerca dumà da tirat in testa quaicòs d'altro, tütt lì. Na cravata la va mia ben, e un farfalin gnanca. Oh, sent, e se ga tögheressa un bel cravatin, che l'è na via da mezz tra na cravata e un farfalin? Sent, Maria Luisa, tal vöt un cunsili, eh? Fa quel che ta vöt, eh? Oh.